Diggo waama, diggoona beetote oogeesina'ona shuchet Kafi Televizhiine dabbechina'ot. La waama diggoona 2018 maare natti Kafechochi yemeene shadde baarooch shaggitote. Kafi Televizhiinooche qannit hanina'on yechaa giddeton. Hanina'on gidde beetooch natookiya gemotan tane Faqaad taane, ciirooch beddaha tookiya gibon. Shiishoochi qocoona kiinon kuphii dabbiyooch andi shiijero gogoona shuuno biich qaawii beeto tuno getteete. 2018 maare natti Kafechochi yemeene shadde baaron beqqimmona paanaale ihaatiyo ubbe moosho beqqimmi kuxina'o daneetoocha Kafi qoce shiilloocha Giite Saamu'el qocheeti qannayiton dabbotemmon. Giishiyaay giishe beeto noogu oogii nooch ooge darajoosha qen bushishoo nooch imb tamaari reeshosha geeta gochi toobi goltoo ceena giite toobi kiisoo shappaaya. Genje goorooch kemaacco bi beemo wochi wochi bi shuune beeti natono tuneba agenono tuneba wochi bi shuune bi qeyi beeti bi beemona bi qeemonon bi bekkii beeti qoco geto illa are beemiya qocoone. Are qoceeti ikko amoone, kubbon no asho danii gaachaanone, shoon danii gaachaano no asho, no asho kubbooch gi'iinona. And bare xaa'ooch bekkeebeet irito taan bushittinona ta woon saqelloona taariyaa be moobeete. Yaache bi hin miixi giimbooch tunemmine gindooch tunemmine. Hin shoo goyooch toonone bi tunemmo, hini buno beeche shiye bi gettemmo, ofiyoone bi beechemmona. Aachi gaagemon hamiire danemmo danii cikkiire are aachi gaageme kubbo kuxaa'ote geteenane no diccheto. Paanaal ihaatiyo giddeti sanado oogeto mirikkitone getone. Kitaamito aafichi giddeebona naabu gattebeet NGOna taatootinaan NGOna giddeti sanadooche ini no kitaamito aafichi quye beeto. Qocoona aafichi dane hina. Ebi aafi no qocoona taatoti no kubbo quye beeto, macco no quye beeto aro beshe koone? Qoco no quye beeto, qoco no quyemone getone. Qoco no quyemona amone, ano beete allaame woye duukke daa'o beete getone. Aro daphiyaanone, taate mooge daa'o daphiyaano getone. Aro beshe wodde qoce anon ade beeto deejje daa'o no mona deejjo baare aro tunechena gen deejje daa'ooche wodde shaahechone getone. Aroona yeshinena boono gette ebichooche hanaachi wodde waati saayinsiso saayinsono boonona giddeti kitaamite ko aroono yinne mona kitaa saayinsono giddeti kitaamito macco aafichi digedeena. Illa hin paanaale injoocha tiiti inde inde mooyina'o ooge mirikkimmina'one. Paanaale injooch wodde no Kafi yiiteena'o beeteete, Kafi bushena'o bare xaa'ooch beeti wodde yiiteena'o beeteete, ebiye besho hallamaachi shiijereena'o beeteete. Ebooshi daamma beddiye geta ebi injooni yabiti batti batti gidde senedoocha tiiti inde moosho amone? Ini baayasifeero kitaamite quyoona kubbo woye shaahon quyoona beeti mooyoochena mashqare baaro UNESCOch kobere beddiye geta inde'echo kiiraa tiimmona ooge mirikkimminoona kiino tiito amone? Kubbon quye i Kafecho natti baaro mashqare baaroona be taato qoppe be shuunooche ikko kubbe quyoone. Ebich illa kubbe quyoon UNESCOna daamma ittoshi kobereetoommon no baaro ono kobere beddii hote. Ebi wochon gaafchi daambote geta tiiti no yiiteenoona tiiti ooge mooyo ooge mirikkimmone. Hallegaannon ciinnimmona hallegaannona Kafechona ikke shaaho. Kafecho hallegaannon bi qelloona bi baahelloona hallegaanno allo beegaata biimo akkiya echiqqi qoppeqqi no taate no tunegaata batti batti bo qoppemmona no kubbo, no aaco, no aageto diggoone iqqine bo mikkirechon qoppe bo beeto. Echiqqi qoppetaa men hallegaannooch shappayito beegaata xoobbiqqi iraashittinooche beddaa bi kindi beeto wotta gaawichiqqi kupheto eddeto tunegaata gaawichii ina wojjena taateechi wojjo daammiqqi bare ukkirittino beddaa beshe beeti kiinechone hallegaanno. Ebich hallegaanno noonna tookki yeshe beetone, no qaabbechon tookki yeshe beetone ando tunegaata. Hanaachi ihaatiyoocho tunegaata inde ihaatiyo tunitenone bi giddeeto. Bi beeti beetooch no asho bi noonon gaawuchi manjaayichi shuuno bi qaawi. No guudo sheero kichite. Yibbaatooch ikki yibbaato ikke tuniyaanon doye noono tunite. Woraabbo kichii shuune noono tunite. And men woraabbo no guude mikkirecho, no guude mikkire kexo kichite geto inde sheeroone. Men sheeroon tiichii shuune beeti ukkirina'o beddaa beeteete. Aroon tacho qaawi. Ebiye aafe hin baaroon baarii beeto woddiyaanachono baarii beeto. Ande beramba no bulliyona gibenoon, gibeno bariyaano, shiishoon bariyaano, taatoon no konaatine baaroon qoodooch ubbiyona hin baaroon giddeere. Taachone geta ando gidde beete. Ando gidde beetone gurmaasho gin woddemo shuuniyo qaawi beeto amon gurmaashi daggooch, buushi daggooch. Amoch hin no qoco gubbich no waane, no geena no maa beeto. An geenetaane, edi moola duqqi hammitone, gurmaashone daammemmo. Gurmaashon taho daambi giddobe ga. Mamja biro ciinobo ga. Qaappon aafi qooyemmo ga biiciino qaawe gaton gurmaasho. Ebi geto xuggoch beddaane geton. Ando taate bewaate, aafe gaawe shalligo beete getti tadaammemmo. Hin baarooch doono aallo. Hin baarooch doono ubba shi kafechone. Ubba Kafi shiijjerone hin baarooch doono. Hin baaroon yaabiyemmo aallone, yaabiyemmo aallone. Illa kiinaalli shiijjero hullaachone, qocaalli shiijjero hullaachone. Ebich ubbe no shiisho, Kafi shiisho, yeshe shuunere, yeshe ikkotteye. Maach neexe ciinnemmo aallone, hin moosho ta mooshone, hin baaro ta baarone, hin konaatittino ta konaatittinone, hin kiino ta kiinone, hin kiino aallega ta bushooch amo beshiite, ta shiijjerooch amo beshiite, be shalligoye shireesh, no ubbe macco adara ta gettemmo, yesheye no baaroon goge baaribone, no konaatittinone, no malletone, no bekkiyone i beeton, no ubbe macco koonjo imbe immi wochone ta beshiyemmo. Hagoori kafechochi yemeene shadde mashqare baaro sho'e daqqoona wodde daachina okko baareeti. Dechooch baare biti baaro bi tunoona bi aaf baare biti baaro hagoorichon bariito tuno geteetam. Kaf guudo addi dubbiyooch kafechochi yemeene shadde baaro qeeci hinnoona baareete, hanoon qannayito Habtamu Wolde Sillaasena. Ha gaadooni huyi yookimmo. Ha gaadooni tollo koyicha. Ebiye aafi wodde gooro baariton. Wodde gooro baariton. Ebi no baarit baaroon macco no baarone getaanon. No shuuno edde shi damba wocemmona. Ittoshi baaro waa beete, ittoshi baaro waa beete ne bi beeto. Mashqare baaroon bi baaro tuni ciinaanon. And ta ciinnemmona hin baaroon bariit wodde keejje gutte mooyina'o beeteete. Ikkinno no aaco gappe ii emiro noobi bekkiyo. Guttinno aalle natti ii yagiti no taatoochi gabbero, bi uko waa ii noobi emirikko. Keejjinno, ebiye aaf ittoshi baaro, ittoshi baaro i beet macco noochone baaro. Ebiye aafo tune get gaata kafecho wogechone, qocechone. No kafecho ebiye aafo yarimmo doommi beeto dhume shannoochena ibe. Shaba shabaatte shanno shaddibe, addibe. Shicho ibe, aacho ibe. Aabbo shaasha uuche. Yarimmon bedda haddi hin masqaro shaggi beet no yemeene shaddiye baaroone geton. And no baaroon hadda ebi goor gooreena'on bi shannon hadda no gochemmona nooch gaawe miriton bi immi beet no shaddiye baaro tunemmona ebi baaro no baara beeto tune get gaata. Sir qaabbecho hin andire natona no goya no goche gaawe maayo shaggemmoch, no shiyet busho gaawe aafecho collemmoch, tamaari bi kechemmoch, madhi bi wocemmoch, miimi bi shaappemmoch, ebi wogoon yechi i no qaabbechona baare beet baaroone. No guude raqoona no wammo, no hanach aashira ikke natoye dambon qeeccitinoona baaraabe no yagitino beete. Ebi olla kafecho bi konaatittinon beteley geene natooche andire natooch beshoyich yarimmoon tiimotinoona haddi beebi baari beet baaroone. Tunebaan gin hagoor no baara beet baaro, aanno bo baariton, abir no bo baariton. Tunebaan gin hagoorichon ebiye aaf no baara beet baarooye bari beet mooyina'oche ikkona indoona, ebiye aaf Atse Minilikina no Kafe taateno koyebe bo kasho besheta hammit kafechochi kiino, giishe beget gaatena, balliya ikke natoye dambon maachi showooch hammi aalle echeton, no taatena'o genje gooroon hammi bee waabe, beteley Niizerland gete beet showooch eche i yagiton, Itophiye taatoona tookki shemme beeta waa Addis Ababa Yuniversitich yagiton, shadde taato bi macco waaniti beet gallame geejeritena'on konaatittine echeena'on daamoona, wocho iima, ebiye aaf beet taatenochi aache guufo waa ibigiit guttine qimo waa no baara beet baaro bi tuno ebiye aaf no baara beet baareena'oche bariitona ikkona indoona bi tuno ibeto tunon digeno. Illa hin bariyon yagi ocha keejje kudhina'o ashich qaawiheete, ikkinno yiiteena'o qaawiheete, yiiteena'o boonoshich beet mooyon noonoona getti besho qajjichi korocoona tachi i bushiishooch beshiyo qaawi. Are yiiteena'o qannayiton no dojjee no doyee kudhooch gi'i wodde toommona bushiisho waan tochoo boonoshi waan no danaa beet no bushiisho waan no danaa ebi kudhina'on kophiyoona hin bayilo deshammemmo tuniyo. Gottande no kotet kudhoochana beet dhuggeena'och beet asheena'o tegebi uneetona hini baaroon aabichiyee esho no baariyemmo ii beeton shichiyee boonosh ariiyemmo tunimmona nooch gettiye ta wochiine no guhanaach keejenato aaf hini baaroon aabech gaa jammaribona geta taateenona bo'oo giyemmo daayoonon daniibona geta shaakka baarito noone shaakka no baariyooba ashi quxuro mazaggabee yechee qayo ani balle humoyee damboo tunoon ta gaanna niyaache balle humoyee ashoyee damboo amiyoo shimaajee kindii beeta maayo kechee beeto aalli da'ooch ikke qemon amiyoona kaarebee baaroon addiyooch bedda hammi taatoon kabbarii getona ashwa mwaariye nihoo tochaa waayee beete duubo duubaa waayee beete and wond boonosh duubbimmona neech gaawchi waayeeto qaata. tate afo dupe be dubone non hena rubi non hena gomme be gidde be. No dubbiya daqqoona tuggooche tiijji dubbiyoo beddaana geccitinoona bi baariyeemooch wodde shuuraaree noon geddaabee yagitoon aroona tiijjiina and hindachooche tiijjiina yaw dubbii daqqoona no shuuraara ana baaroon noogiiton noogiimmona wodde no maccee kutinaa'o tookkiina no baaroone ibeeti naboona boon shoogiiti hinnoone beeto ebiye dech xuggo beddaana yaw shaahit daqqoona no qoco immi shalligooshona geenooche tiijji bushoo beddaana shalligoochi qeeciti hinnoona baaroon noogiiti hinnoone beeto. Addi Dubbiyo ebiyaaf beeti 12 waraafooche ikke oogee waraafo gataache ikke beeti waraafoone. Ebishi doyiti noomuna Addi Dubbiyo daqqoon quyeeti Kafechochi yemeeni shaddee baaro mashqaree baaroon oogeeyooch nallefooche kooti, gurmaashooche kooti, gennooche kooti, shuwee geenooche kooti, allaamina'ooche kooti, yiitina'ooche kooti qaawem hinnoona shiichee qanno boono geddee beeti hinno beete. Ebi chilla bulliyoonna doyeeti kaattoommona ebi aaf beeti Kafechochi yemeeni shaddee wey mashqaree baaree shafiree hinnoon quyeeti hinnoona kiinoon quyeeti hinnoona shiichee qannoon bulli xuggeena'o Dubbiyooch beeti 20tee xuggeena'o shiichee qannee gedona xuggu xuggoona oogii bee hanaach hini Dubbiyooch gondaalli gettee beeti sheenaa kitaamitooch beeti qocee qabooch boono baari beeti hinnoone beeto. Uttooma 10tee marinati Kafechochi yemenee shaddee mashqaree baaro barbaree shafireena'on gaawatiyoona qeeci hinnoona baariye toomooch daneham. Ebi baaroocheno feestivaaloochena Kafechochi qocoon bekkiim yipheena'o giddeta qayo giitee no shunayo balacho balay qannayiton dabbootebon. Mashqare baaroon qeeci hinnoona macco bibeetooche mashi'i qare kechiqqi baarine bibeeto. Hanaachi baaroo Deco 12 feestivaalo woy kaarnivaalo geta baareehe. Duubo bekkee beeto, qoco bekkee beeto, emiroo bekkee beet decone. Oogetoommo worganikkimmone. Hadur baaroon wotta barii beeto 120tte natoye aaf hammiti taateenoochi aachee guufo waa bigeta macco imirine beeto oogeto imirikkimmone getone. La Kafechochi kiino qoco ubbe mooyon ciinnimmona ubbe mooyo showooch beetone, bekkee beetone, bushaa bushooch beddii beetone getone. Ebi kiino la aagetee daqqono aricho biiqqaawihe beeggim kuto ubba ebin ciinniqqina aageto tunemmo tunetooch aagetoon ceekkiyemmo tunetooch no showee tiqqono no ceekkemmo tunet qoodooch ubbiyona biheenon keyona aagetee daqqona no arichemmooch no ubbiyona no beetoocha shuuraarebone immi wocho tabbeete. Illa hanaach Deco 12 feestivaalon gamin hinnoona macco bibeetooche wond tagettetoommon mashii qaree kechi'i baariine bibeeto. Yaachi ciiro Deco 13 Boongee Shambetooch taateenoochi wonne boxaa'ooch ubba baaremmone. Ubbiyona echaaya macco ubba arooch hamire baarire diirere natooch Yeerin qollere salaamona bibeddemmoch oogecee goobeshiyo, galleto. Kafi Gudee Iiwe Yaabee taatee shuunechina'o Kafi shiishee yemenee shaddee mashqaree baaro ikkitinoon halli baaroona wodde natoon yaabooch shuunoona yagitina'ona baayoona wokkit shuunechina'o koccoon boono yagit gooroch boono bekkit gallamee shuunocho galletee shafiro giito tuno gettetam. Baayoona kachit kocee shuunechina'o boono qoodoona yaabo boonooch bi bekkit gallamee mooyina'ooch boono galletoon gidditetam. Kafi Gudee Iiwe Yaabee wulleeno doono Aklilu Asaf mashqaro shuunechoona diggecho bi tunetooch ebe aaf shuunoon naabo tuneyoona ikkikke moosheena'ona maccoon bichi shuuneyaani asheena'o maariyoona Kafi maccee iiwee gaacee shuuneena'on kaamoona boono immemmocho shalligichitone. Qiyoon qannayitono Shunaw Kifle Alemna. Oogeetina'on ashuuchet Kafi Televizhiine dabbechina'ot hanaach Kafi Televizhiinooche qannit haneena'ootosh dabbi bee yagitina'on shaahiyete hanoon giddee beetoshna tookka yago geddetota Antaneh Faqad taane. Echeeno adee qannayoona tookki gallaamee yagoo diggee baaro.